जय धर्मेस, एन चितरंजन उराँव। एन इन्ना इदिक बारे नू तेंगना की प्रयास नना लगदन का दगा आलर कभी भी सगा मल मन्नर। एन तीसरा भाग तेंगा कालदन। तो ये भाग नू एन ओन्टा कहानी के माध्यम नू नम्है समाज नू संदेश चिआ गे और तेंगना की एन कोशिश नना लगदन कि हो सके नेख़य जिंदगी में ये इस प्रकार की घटना मंजकी रई और मना हो सके इत्तु इक्का से नाम बछरो। तो कहानी इस प्रकार की रई। बहुत हुल्लो परिया की बात है कि बहुत पुराना कत्था है कि और एन ओन्टा कहानी नू पढ़चकाचकन, ओन्टा किताब नू पढ़चकाचकन कि ओन्टा आलस रहचस, आस ख़ेर बहुत पोसालियस, ख़ेर बहुत पोसालियस और आस ख़ेर गुट्ठिन बीसा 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 की आस अपना जीविका चलाबालियस। तो ओन्टा जो चिगलो टाइप की ओन्टा आलस रहचस। जो चिगलो चलाक मनी और बहुत चलाक मनी। आ आलस इन्दा नंजस कि ईस गने भाई दोस्ती नंजकन ती फायदा रई। अगर एन इबड़ा ख़ेरन गुट्ठी अगर लवोन या इदिन खड़ा उड़ार की ओन्टा ओन्टा कभी कभी का मोख़ोन, पर ईस ती एंगा दोस्ती नंजकन ती एंगा की जादे भलाई और अच्छा मना सकी। आस चिगलो टाइप की आलस रहचस, आस इन्दा नंजस, आ ख़ेर पूसू आलस गने संगे नंजस, संगे मंजस, और आस गने इतना घुल मिल मंजस केरस, इतना हितैषी मंजस केरस, आस गही हितैषिन एरर की आ ये ख़ेर पूसू आलस भी पिघलरस केरस और सोचस कि हाँ, चलो, एंग्है बड़ा हितैषी आलस हिकदस, अच्छा आलस हिकदस, एंग्है हित ननोस, एन रओन मल रओन अबरी, एंग्है ख़ेर गुट्ठिन देखभाल ननोस और चारा गुट्ठी चिओस। एन्ने सोचार का आस गने दोस्ती मंजा। दोस्ती बढ़िया चलनुम रहचा। बढ़िया चलते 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 काफी अच्छा। ओंगोन दो गिलास बहरी कादस तो आस हितैषी टाइप की आलस रहचस आस बड़ा अच्छा से देखभाल ननालियस और ख़ेर गुट्ठी गही चारा गुट्ठी चिआलियस, टाइम से मंखा मुखा लगियस। फिर आस गही जिया नू धीरे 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 लालच बरआ हेलरा कि अक्कु ईस विश्वासी टाइप की मंजस और अक्कुन बहुत सारे ख़ेर हूँ मंजा। बहुत सारे ख़ेर हूँ मंजा केरा, अक्कुन अच्छा मौका रई, जब भी मौका ख़क्खरो तो एन ईसिन दगा चिओन, ईसिन धोखा चिओन, उर्मी ख़ेरन मंखर की धरअर की ले हो। तो आस मौका इन्नु रहचस। तो ख़ेर पूसूस गे ओंगोन जरूरी काम नू काना पड़रा। आस बहरी केरस और काना ती पहले आस बाचस कि भइयो एन गा बहरी कालदन, ये ख़ेर गुट्ठिन एरके और एंगा गे बरना नू टाइम मनो कालो तो नीन इबड़न पुतबारी मंखके, चइल केरस। ई ख़ेर जो रहचा, आ ख़ेर की प्रति सिगिया पहलेन ती दिमाग में रहचा, ईसती दोस्ती नंजका दिम फायदा रई। आ आलस इन्दा नंजस, हुरमी ख़ेरन एड़पन मंखियस और धरचस, और हुरमी का हुरमी ख़ेरन होअर की आस भुंगस केरस, हुरमी ख़ेरन ओच्चस। और नेखा ख़ेर रहचा आस बरचस, एरा लगदस कि ख़ेर ओन्टा हूँ मल एथरा लगी और आलस हूँ मल एथरा लगदस। आलसिन आवाज चिआ लगदस कि भइयो एकसन रअदय, एकसन रअदय। अरे रओस तो मल मेनोस। तब आस कुक्कुन कोपड़स, अरे बाप रे बाप, एन सोचे समझे बिना एन ईस गने दोस्ती नंजकन और विश्वास नंजकन, ई आलस गा एंग्है हुरमी ख़ेरन होअर की चइल केरस। तो एंग्है बअना गे और ई कहानी नमन तेंगा लगी इक्का से नाम धोखा नू फंसरदत। तो दगा आलर रअनर एन्ने टाइप की बरओर और दगा चिओर, अदिक बाद नीन परेशान मना, अदिक बाद नीन सोचनीम रआ, अदिक बाद शिकायत नन्तुम रआ, कोई फायदा मला। तो दगा चिऊ आलारिन समझरआ और निंग्है एड़पा पल्ली आसपास बरनर गुट्ठी आर गही मानसन समझरआ। अंदर आलर गही दो रूप हमेशा मनी अदिन ध्यान चिअना रई। ओन्टा बआलनर कुछ और ननालनर कुछ, मतलब बआलनर कुछ लेकिन भितरी नू अदिन आर गही जिया नू पाप रई। आ पापन निंगन अख़ना पड़ो। और नाम भोले भाले रअदत, नाम समझदार मलकत, और नम्है मइय्याँ अवंदा तर्क वितर्क शक्ति मल्ला से चलते नाम इस टाइप की ठक्करदत कादत। तो अम्बा ठक्करआ और ई कहानी ती सीख होआ और सीख होचका के बाद इदिन अख़आ कि दगा आलर कभी भी सगा मल मना सकना। इदिन अख़आ। जय धर्मेस।